अजय, Happy New Year. अरे हाँ जितेंद्र, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। अरे तमने तो म्हारे डरा ही दियो थो यार। अरे तो चल, नया साल पे दाल बाटी की पार्टी कर ला यार, कहीं का ढाबा पे। कहीं ढाबा पे दाल बाटी की पार्टी कर ला? अरे जितेंद्र, इतना पैसा कहाँ है? और तमे मालम तो है, एक ही आदमी का 400-400, 500-500 रुपया बनेगा वहाँ की जगह, और अपन चार पाँच आदमी है, 2-3 हजार रुपया लग जाएगा अपना। अरे अजय, थारी बात तो सही है, पर नया साल पे अगर दाल बाटी की पार्टी नी करांगा तो असे मजे आएगा कईं यार? अरे हाँ जितेंद्र, तमारी बात तो मैं मानूं कि अपन नया साल पे दाल बाटी की पार्टी नी करांगा तो मजो नी आएगो, पर ढाबा पे पैसा भी तो ज्यादा लग रिया है। अरे अजय, अगर अपना ढाबा पे दाल बाटी में ज्यादा पैसा लग रिया तो अपन दाल बाटी को सामान अपना कुआ पे लाके हे कर ला नी, अपनो कम पैसा में काम हो जाएगो। कम पैसा लगेगा? अरे जितेंद्र, कम पैसा भी कहाँ है, अभी दाई जी 50,000 को समूह लेके दो गाय लेके आया है। कईं, दो गाय लेके आया है? दूध दे कि नी भी? दूध? अरे दूध दे नी, चलो तमे गाय दिखाऊं मैं। हाँ, चलो। ये देखो जितेंद्र, दो गाय बंदी और आवी नी। ये देखो, ये दो उनका केड़ा केड़ी, 6-6 लीटर दूध दे दोई गाय। सुन अजय, तू कह रयो थो ने अपना कने पैसा को इंतजाम नी है, अब समझ ले पैसा को इंतजाम होगो। अब अपने नया साल पे पार्टी करने से कोई नी रोक सके। अरे नी यार जितेंद्र भाई, अरे कहाँ से होगो पैसा को इंतजाम, म्हारे बताओ नी। अरे अजय, थारा दाजी 50,000 रुपया में दो गाय लेके आया कि नी? उनका साथ दो केड़ा केड़ी भी आया, अपन असो करा, इनमें से एक बेच दा, अपना पार्टी का पैसा को इंतजाम तो यूं हो जाएगो। अबे साले। अरे जितेंद्र, पागल हो गया कईं? अगर एक केड़ा केड़ी बेच देंगे तो म्हारी गाय दूध कैसे देगी? वो राते लात मारेगी। अरे अजय, लात नी मारेगी ना, एक केड़ा केड़ी से दोई गाय को दूध लगा लीजे। ठीक है जितेंद्र भाई, मान लो मैंने एक केड़ा केड़ी से दोई गाय को दूध लगा लियो, अगर म्हारा दाई जी के मालूम पड़ गई कि मैंने एक केड़ा केड़ी बेच दी तो, वो तो म्हारा मार मार के हाथ पग तोड़ देगा। अरे तो उनसे केगो कुण कि केड़ा केड़ी कां गया? वही अगर थार से पूछे कि केड़ा केड़ी कां गया तो कह दीजे तुड़ा के भाग गया। अच्छा। हाँ चलो ठीक है जितेंद्र भाई, मैं म्हारा केड़ा केड़ी बेचता तो नी, पर नया साल की पार्टी को सवाल है, बेच दूँ। तो तू असो कर, फटाफट एक बेच के आ जा यार। हाँ ठीक। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अरे 5,000 रुपया। अरे अजय, इतना में तो अपनी पार्टी गच हो जाएगी। अच्छा। अरे हाँ जितेंद्र। अरे नी यार, नया साल की पार्टी की तैयारी चल री कईं? अरे हाँ विशाल भैया, नया साल की पार्टी की तैयारी चल री है, वो भी दाल बाटी की। अरे नी यार, फिर तो मैं भी चलूंगा पार्टी में। अरे नी विशाल, थारे हम पार्टी में नी रखांगा। पिछली बार एक पार्टी में अपन ने बुलायो, बर्तन भी नी मांजे और घरे भाग गयो। अरे पिछली बार म्हारे घरे काम थो यार, इनी बार मांज दूंगा। अरे नी रे, थारे हम पार्टी में नी रखांगा, थार पे भरोसो नी है, तू जा यार यहाँ से। कईं, म्हारे पार्टी में नी रखोगा? अरे तमार तो मैं असो फंसाऊंगा, तम जिंदगी भर याद रखोगा। मत रखो भले म्हारे पार्टी में। अरे हाँ, थार से बने जो कर लीजे, नी रख रे थार पार्टी में हम। अरे जितेंद्र, कभी इने म्हारा दाजी से कह दी तो कि मैंने केड़ो बेच्यो? अरे ओके कहाँ से मालूम पड़ेगी यार, वो तो अभी हाल आयो। ले चल, अपन तो पार्टी को सामान लेके आए यार। हाँ। अरे अजय रुक, थारा कने 5,000 रुपया है नी और अपन तीन जना है, तो अपन असो करा नी, कहीं का ढाबा पे चल के दाल बाटी की पार्टी कर ला नी, थारा कने 3,000 रुपया और बच जाएगा, वो ठंड में अपन परेशान भी नी होएंगा। हाँ, बात तो सही की यार, चलो, चलो। चल, चल, चल। कईं भी को जितेंद्र, मजा आगा दाल बाटी में तो। हाँ यार, एक नंबर मजा आया यार। अरे बिचक क्यों रहे है, वो नए साल की पार्टी में मजा कैसा आया? वो तम या तो बताओ म्हारे, तमा कन पैसा कहाँ से आया? ओ दाई जी, म्हारा दोस्त जितेंद्र ने दिया पैसा। अच्छा, पार्टी का पैसा थारा दोस्त जितेंद्र ने दिया है? तो फिर थोड़ोक इना वीडियो में देख तो, ये अपनो केड़ो केने बेच्यो। अरे बाप, जितेंद्र भाई, असो लगे उना विशाल के अपन पार्टी में नी लाया नी, तो उने चुपके से अपनो वीडियो बना ली थो और दाई जी के भेज दी न सब बात बता दी। क्यों रे, तू म्हारे बता तूने केका केना पे केड़ो बेचो? मैंने बड़ी मुश्किल से समूह लियो थो, वो समूह से गाय ली थी, अब वो गाय बीट में जाएगी नी? ओ दाई जी, जितेंद्र का केना पे बेचो मैंने। क्यों रे छोरा, कल तो वो जितेंद्र थार से केगो कि अजय तू कुआं में कूद जा, तो तू कूद जाएगो कईं? हाँ दाई जी, नी कूदू दाई जी, नी कूदू। फिर तूने ओका केना पे अपनो केड़ो कैसे बेच दियो रे? आज तो थारी नए साल की पार्टी मैं ही मनाऊं। थारा दो हाथ पग तोड़ के घर में पटक दूंगा थारे मैं। अरे कईं ओ रे बाप रे, थारी की तो रे। आयो रे माँ। हाथ पग तोड़ दूंगा मैं। तो दोस्तों, आप सभी को नए साल की बहुत बहुत बधाई हो। और हाँ दोस्तों, कमेंट में हैप्पी न्यू ईयर लिख के जरूर जाएँ।